Nahu arie, nahu arie, makalembo ade, bawa ura wara eda. Oi, Kako. Dori, ma lao kaiku? Nahu ma lao wa'u e. Ma lao kaiku? Nahu ma lao merantau e, mabu ara rasa. Alae, au karawi di rasa dou ka? Karawi be ma wara lenga, ngenas karawi ara rasa ti wa'u, lampa di ele wali pa nahu ni, pimpo pesanda. Tio si ba nahu sarumbu re, tiwara karawi lu'u kaina. E, lao wa'u pa e. Iyo pa re. De taho ja pa ojek kaim Honda nahu ake ni. Taho ra e. Daripada lao pi'im lokom ndoke. Be ra lao kaina. Aina dahu cina e, rahmat Ruma ore ese wawo dunia ke. Tiwara nahu ma dahu ndoke. Au ragum ba poro nahu re? Tio romo si sarumbu re, tiwara karawi romo lu'u kaina ni. Kako e, wara nggahi guru nahu. Ndake nggahi guru nahu ka ni. Sebagaimana Tuhanmu telah mencukupkan rezekimu di hari kemarin, maka jangan khawatirkan rezekimu di esok hari. Ba loamu dahu, saramba losa di ponto ina ka, wa'ur nggana labo arujiki ndai re. Wa'ur wara lalo arujikimu. Sama mampi ade ke ma nemba haju ro wadu ku dahu kaim di nahu. De nahu nemba ku Ruma ma dese ra ntasa, ma ntau ra wara wa'u. Ma penti re usaha Kako e, sisana de urusan Ruma, indo fiki ede re. Ade lao merantau ke nahu ke Kako e, jaga ja pa arim la Desi ka. Nahu lao ku ke ando ka ngoa sia ka, lao lalo ku, dahu adeku nangi sia ede pa ni ade lao ke nahu re. Sedih nuntus ni. Bau da ngoa kaim? Lao ngoa raka si ba nahu la Desi ka, na bade wali ba la Yuli pede re. Maklum la Yuli rau ka dou ne'e nahu si Kako. De tiwara bune na hera. Dou mone selingku. Selingku wati tahona. Kabune ku ba nahu, labo la Yuli rau na ne'e ke ku nahu. Alae. De nggomi wati ngoa-ngoa walim akara wa'un de, wara la Yuli kompe nahu. Nggomi ma ringu romo, ambina ma ne'e kaiha nahu ku nggomi ke. Wa'ura ringa ba nahu nuntumu. Lain hera ma taho pala nggomi, hera di ma kahoro. E, ain kancara dou. Ncara ringam ari e. E, ncara ringa au? Nahu ma ngoa nahu ma lao. Aina wari rero to'im elimu. Mone na campo romo si loko ta'i labo ota, na tapa ra mabu dei sori. Eh, aina, aina, made pra. Aina, aina. De kaco ando siwe ka na'e. De labo nahu ma lao ne'e merantau di Jakarta ke re. Hai, wati ra ndadi lao merantau ke, wa'ur leo ba dou dei sori. Mimi kaimu Dori e. E, mai ne'e ra Dori, aina akting, oi tendo re wajom. E, mai horo ja na hera, ire, ire. Puih, ti wa'uku sampu nahu. Hera e, na kaco romo ando siwe aka e, honggo ojan ma gondi e, sara mone rawi na e. Langsung putus lalo ba nahu ando siwe aka sanai ake wa'u ke. Au? Bale paki romo nahu dei sori re. Made ra ede kantagi salingku ni. Laina salingku Kako e, isi doho dua re sama ne'e ke na nahu. Pai salingku re, nahu ne'e angi paksa ku. De la Desi labo la Yuli sapupu angina wa'u Dori e. Mai ne'e pa ra e. Lao dula ulu ra nggomi re, aina ngoa wali la Desi rawi ake ke. Na iha wali na la Desi pede re. Ando wara cadangan dou ne'e. Bau ba lelo munta raum sara bonge, tiwara urusan nahu. Bade ja salingku. Ha, iha pu ake mara wa'u e, rumpa bune ku la Yuli siwe na'e tera ndaka kam na'e. Na'e la Desi ka wati ja pa keras ndake rau na, dou selow. Rekeku aina nai, iha mpa iu, pahu mpa ntoi dara eda lina de. Na kawara jamu ari ra meci, ne'e angi